মুসলমান, সমস্ত পৃথিবীর মানব জাতি অলরে আল্লাহ তাআলায় মুরব্বি দেহাই দের দে বান্দা। তামাম দুনিয়ার মাঝে প্রত্যেক সন্তানর লাই তোর মা বাপ অইয়্যে দে তোল্লাই প্রধানমন্ত্রীরতুন বড়, বড়পীর সাবরতুন বড়, হাজা সাহেবরতুন বড়, নেজামুদ্দিন আউলিয়াতুন বড়, মাদ্রাসার মুহাদ্দিস সাহেব, মোহতামিম সাহেবরতুন বড়, দেশর মেম্বার চেয়ারম্যানরতুন বড়, তোঁয়ার দেশর মাতবর সর্দাররতুন বড়। তামাম দুনিয়ার মাঝে যত রহমর মানব জাতি আছে, সমস্ত বিয়াক্কুনর লাই, তোঁয়ারার লাই অইলে সর্বপ্রথম বড় মুরব্বি অইলে নিজর মা বাপ। খেদমতে মাদর পেদর কুন সুবহ শাম, তাকে বাশি দর দু আলম নেক নাম। মা বাপ বড় দে ইয়ানর প্রমাণও আছে আবার। ইতে সমত মা কি ডুবাই এলা ন আছে? আঁরার দেশত হনঅ উগ্গ্যা ফোয়াছা বিদেশ যাইবার সমত, ইতে গরিব মাইনষর ফোয়া অইলো, মার হাছে, বাপর হাছে যাইয়েরে, চিন্তে পারা না, আঁর উয়াইজ্যা বিয়াক্কুন বিদেশত গেইয়্যে গই, আঁই এডে ঘুরি ঘুরি কিত্তাম? আঁর লাই ভিসার ব্যবস্থা গরো। মায় সামান্য বঅর দিন সম্পদ পাইবো দিন বেচি, বাপে মাইনষরতুন কিছু টিঁয়া লই, ধান্ন টিঁয়া লই, তাল্লাই এন ডইল্লে ভিসার ব্যবস্থা গরি বিদেশ দে দে ন আছে? আছে। এলাকার ফোয়া উগ্গারে হইয়্যে, আঁর ফোয়াল্লাই এক্কান ভালা ভিসা পাইলে বাইর গরিছ, কেশ টিঁয়া দিম। তে কেশ টিঁয়া দিয়েরে একজনরে হই, তেইও ভিসা এক্কান বাইর গরি দিয়্যে। যেদিন ফোয়াইবার ভিসা দেশত আইস্যে, এদিন মা বাপর চোগর পানি বাদে আর কিছু আছে না? তো মা বাপ কাঁদে দে, তারে তো চাইরো মিক্কা আত্মীয় স্বজনে নিয়েরে দঅত হাবার, বিদেশ যাইবো গই দে। মা বাপে উগ্গো ফইর দেইলে সদকা গরের, হুজুর দেইলে দোয়া চার, অনর চাইরো মিক্কে শুধু ফোয়াল্লাই সইদ্দের পরি, তেই বারবার কল গরের, অমুকরে তাড়াতাড়ি পাঠাই দঅ, টিকিট গরি ফেলাই। শনিবার দিন ফঁইত্তে যাইবো গই বিদেশত। তাড়াতাড়ি আঁরার দেশর মাঝে যারা বিদেশ যায়, যেদ্দুর পারে এক্কান শেফার দঅত অইলেও ন পড়ায় হুজুর তারা আনি? যারা পারে খতমে কোরআন পড়ায়, যারা পারে দোয়া ইউনুস পড়ায়, যারা পারে সূরা ইয়াসিনর দঅত পড়ায়, এক একজন এক এক ডইল্লে দঅত পড়ায়। আচ্ছা, সমস্ত দুনিয়ার আলেম উলামা বড়পীর সাব হাজা সাহেব অইতে বিয়াক্কুন একত্রিত গরি, তোঁয়ার ঘরত আনি দাওয়াত পড়াইলে, হানা হাবাইলে, প্রত্যেক জনরে 500 500 টিঁয়া দিলে, তুঁই যদি হঅ দে হুজুর, দঅত পড়ানোর উদ্দেশ্য অইয়্যে দে, আগামী হাইল আঁর ফোয়াউয়া বিদেশ যাইবো গই, আঁর ফোয়াল্লাই দোয়া গরো। আচ্ছা, দোয়া গইত্তো হইয়্যে, হুজুর তারা দোয়া গরিবো। দোয়া গরিবো দে, গইত্তো হইয়্যে দে, দোয়া ইয়ান কবুল অইতো পারে, ন অইতো পারে, সম্ভাবনা আছে না? নির্দিষ্ট দোয়া গরিবো দে ইয়ান কবুল অয় পান এন ডইল্লে অইলে তো মাইনষে দোয়ায় দোয়ায় হাম গরি ফেলাইতো। দোয়া ইন কবুল অইতো পারে, ন অইতো পারে। কিন্তু অনে আলেম উলামার আশ্রয় লইয়্যে দে, ইয়ান অইয়্যে দে একবারে অনর লাই মাথার তাজ, কিন্তু দোয়া যিবে, ইবে অইতো পারে, ন অইতো পারে। আবার জুমাত যাইয়েরে হুজুরর হাতত টিঁয়া 500 ঢুকাই দি, হুজুর, আঁর ফোয়াবো হালিয়ে যাইবো গই, তেনে নাম ধরি দোয়া গইজ্যো। হুজুরও নামাজ পড়িয়েরে একবারে মসজিদর ইমাম সাহেবে এন ভাবে তার ফোয়াল্লাই দোয়া গরে দে, অমুক যাইবো গই, তেনে দোয়া গরো। সমস্ত দুনিয়ার আলেম উলামা অইতে লই দেশ অইতে পাড়াইল্লে বিয়াক্কুনে মুসলমান দোয়া গরের একখানো, হাত তোলর। কিন্তু দোয়া গরের দে আঁসা, তোমার ফোয়াল্লাই এক ফোঁডা চোগর পানি কেইত্তে আইবো না? চোগর পানি আইস্তো নয়। দোয়া গইল্লে মুসলমান দোয়া কবুল অইতো পারে, ন অইতো পারে, সম্ভাবনা আছে। দোয়া মসজিদত গইজ্যে, অনর আলেম উলামা গইজ্যে, সমস্ত দোয়া দৌলত গরনর পরে সইন্ধ্যে যেঁত্তে মুসলমান ঘরর মাঝে নানাইউরি আত্মীয় স্বজন আইয়েরে ভরি গেইয়্যে। এদ্দুরর মাঝে এশারর নমাজ পড়ি যেঁত্তে বিয়াক্কুন হানা পিনা হাইতো বইস্যে। সকালবেলা সন্তান যাইবো দে হারনে এক ডাগদি মা, এক ডাগদি বাপ, মাঝদি মুসলমান সন্তানরে বোয়াই বাছি বাছি ন হাবার না? হানা পিনা হঅনর পরে যেঁত্তে মুসলমান তেই পাকঘরত্তুন যাইয়েরে সাম্মর কুলির মাঝে নিজর বন্ধু বান্ধব, বইনর জামাই বিয়াক্কুনে আস্তে আস্তে তার হঅরচোঅর এটাচি ভরের, লাগিজ ভরের। ওই জন্মদাতা মা হানা পিনা হাবানর পরে অনর পাকঘরর হাম হাজকর্ম বিয়াক্কিন শেষ গরি ঝাড়ু দিয়েরে যেঁত্তে মুসলমান বঅল লইট নিভাই দিয়েরে সাম্মর মিক্কা যেঁত্তে মুসলমান কদম দিয়্যে, আইয়েরে সাম্মর কুলিত দেখে দে নিজর ফোয়ায় হঅরচোঅর লাগিজ ভরের। ওই মায় দেহনর সাথে সাথে চোগর পানি ডেম্মে ডেম্মে ন পরের না? মায় হঠান মাঝে বুঝিত পাইজ্যে, আমার সন্তান হালিয়ে যাইবো গই দে, হঅরচোঅর ব্যবস্থা গরের দে। কিন্তু ফোয়ায় মুসলমান চোগর পানি দেখি দিল ছোডো গরিবো বুলি, মায় শাড়ি হঅর দি চোগর পানি ফুছি ফেলার, ইয়ত্তুন পাকঘরর মাঝে, আঁধাইজ্যে ঘরর মাঝে, দেবালত হেলান দি দি চোগর পানি ফেলাই ফেলাইয়েরে ফোয়াল্লাই ন হাঁদের না? এদ্দুরর মাইজি মুসলমান কাঁদাত আছে, রাইত কেনে গেইয়ি মুসলমান মা-বাপ বাদে আর পৃথিবীর মাইজি হনো কেয়াই ন জানে। ফুঁয়াইত্তে উডিয়ারে যেত্তে মুসলমান নাস্তা গরি, আত্মীয়-স্বজন প্রতিবেশী বিয়াক্কুনরে মুসলমান মাতাই লই, নিজর জন্মদাতা মা-বাপ লড়িচড়ি ন ফারের, বুড়ো অই গেই গই, অনর ফালামত বই রইয়ি, সমস্ত বিয়াক্কুনরে মাতানোর ফরে যেত্তে নিজর মারে মাতাইবাল্লাই গেইয়ি, মা গরি ডাক দিয়ানোর সাথে সাথে মায় মুসলমান সইজদাত ফরিয়ারে বেহোশ যাদ্দে নয় না? خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. নিজর মায় সইজদাত ফরি কাঁদের, বাপ মুসলমান চোগে ন দেখে দে, যার বুলিয়ারে মাতানোর সাথে সাথে দুনু চোগর ফানি ছারি দি কিছু হইত ন ফাইল্ল, আল্লার দুয়ারর মাইজি হাত টানি দোয়া গরে, রে আল্লাহ, আঁর সন্তানরে তোঁয়ার কুদরতর হাতত গছাই দির, যাতায়াত আসান গরি দিবা, যে আশায় যার তার আশা ফুরা গরিবা। মুসলমান নিঃস্বার্থ, টিয়া ছাড়া, ফইসা ছাড়া, হানা ছাড়া, দিলর অন্তরত্তুন দোয়া গরার দিন মা-বাপ নয় না? ইতারা দোয়া গরানোর সাথে সাথে ডাইরেক্ট আল্লার আরশ ফইয্যন্ত দোয়া ফোঁছিবো দিয়ানত হনো সন্দেহ নাই। বল হুজুর, যাইবার সমত্ত বিয়াক্কুনে কাঁদে, আত্মীয়-স্বজন ভাই-বেরাদর ফইয্যন্ত, মায় ন হাইন্তু হক না, আইচ্ছে বুঝিলাম। 2 বছর টিয়া ফইসা হামাই, ব্যাংক ভরি টিয়া রাখি দে, স্বর্ণপাতি লই আইদ্দে ইবে খুশির টাইম ন? খুশির টাইম। খবর দিয়ি, আঁই বাড়িত আইস্যুম। এয়ারপোর্টত ফাটাইয়ু। এক আত্মীয়-স্বজন বিয়াক্কুন নতুন ডুবাইওয়ালা আইবু দে, এয়ারপোর্ট ডুবাইওয়ালা আইন্তু যাইবার লাই বিয়াক্কুন খুশি। ধরো তাই হত আনন্দ চলের, হত ধরনর ইয়া চলের। গোডা রাইত হাইস ভাড়া গরিয়ারে আনন্দ গরি, সকালবেলা হাইস গাড়িত গরিয়ারে ডুবাইওয়ালা আনিবার লাই গেই গই বিয়াক্কুন ঘরত্তুন। এই অক্তর মাইজি নিজর মা বাদে আর কেয়ই নেই। উবে বিদেশত্তুন আইবু দে। সকালবেলা মুসলমান সূর্য উডনর সাথে সাথে মায় এক কাপ চা ফইয্যন্ত ন হায়। ঘরত্তুন বাইর অইয়ারে একবার ঘাঁডার আগাত যার, একবার ঘরত আইয়ের, একবার ঘাঁডার আগাত যার, একবার ঘরত আইয়ের। শুধু সন্তান আইয়ের নে ন আইয়ের মুসলমান হাপ্পই হাপ্পই চার। কিছুক্ষণ ফরে যেত্তে গুরো গুরো ফঅলে আওয়াজ দিয়ি, অমুক ডুবাইওয়ালা আইস্যি, হঅনর সাথে সাথে মায় মুসলমান হাজকর্ম বিয়াক্কিন ছারি, একখান ফুরন মিক্কে হঅর ফিঁদিয়েরে ঘাঁডার আগাত যাই, গাছর অদ্দি মুসলমান যাই রইয়ি, নিজর সন্তান গাড়িত্তুন লামি যেত্তে নিজর আত্মীয়-স্বজন বিয়াক্কুনর লয় আঁজাআঁজি গরের, আঁশাআঁশি গরের, ঘাঁডার আগাত থাই মায় সন্তানর চেহারা দেহানোর সাথে সাথে চোগর ফানি ন ফেলার না? ইয়া আল্লাহ, 2 বছর ফরে আমার সন্তান আঁর চোগর সামনে আনি দিয়ো। বিয়াক্কুনরে মুসলমান মাতাইয়ারে যেত্তে ঘরর দুয়ারত আই মারে বেড়াই ধরনর সাথে সাথে মায় গুজুরি কাঁদি উডি প্রথমত হানাপিনার কথা ফুছার লদ্দে নয় না? আল্লাহ তাআলা মুসলমান সমস্ত পৃথিবীর বিয়াক্কুনরে মুরব্বি দেখাই দে, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. মা-বাপ যারাত্তে আছে, এহনো বুঝন ন আইয়ের, যারাত্তে নাই, ইতারাও বউত কেয়াই হইত ফাইত্তো ন। কিন্তু কিছু ফোয়া সাব মাদ্রাসাত ফরেদ্দে উনি হইত ফারিবো। প্রায় কওমি মাদ্রাসাত রমজান মাস 1 মাস 1.5 মাস বন্ধ দে, তো বউত ফোয়া মা-বাপ বাড়িত নাই দে ইতারা, দূরর ফঅল বাড়িত ন যায়। প্রত্যেক মাদ্রাসাত আছে। আঁরা নিজে দেক্কি, আঁরা মাদ্রাসাত দুয়ো হেফজোহানাত ফরে, উগ্গো ডঁর আর উগ্গো আলক অইয়ি। তারা গোডা রমজানভর মাদ্রাসাত রই গেইয়ি, হুজুর আঁরা এডে আঁরি। মা নাই, বাপ নাই, দুনো ভাই মাদ্রাসাত ভর্তি অইয়ি, প্রায় মাদ্রাসাত এডেও আছে, ন চঅ দে। আঁরা তো চাইয়ুম দে হুজুরে টিয়া হট্টাইনি, হন্দি কি গরের ন গরের, গুতোগুতি গরিয়েরে দ্বীন প্রতিষ্ঠান ধ্বংস গরি দঅন। জোগানোর হালত হনো কেয়ই নেই মুসলমানর, খেয়াল রাখবি। এই গুরো গুরো ফোয়াগুন দেইলাম দে, বাড়িত ন যায়। যত ঈদ হাছাত, তত চেহারা হালা। আঁরার দেশত প্রবাসী অল ফইয্যন্ত কোরবান গরিবাল্লাই, ঈদ গরিবাল্লাই বিদেশত্তুন এডাই ফেলে যেন। মানে এতিম ফোয়া মা-বাপ নাই দে, বাড়িঘরে ন যার। যেদ্দুত যা যা যার, তারা দিলি দিলি যার। হতাত দেইলম দে ঈদুর দিন, আঁরার দেশত এক্কান রসম দে ঈদুর নমাজ শেষ গরি, বাফর লই ফুয়া, দোস্তর লই দোস্ত, ভাইয়র লই ভাই, একজনর লই একজন ঈদুর ময়দানর মাঝে কি কুলাকুলি, সালাম কালাম গরে। আর ফুয়া সা দুন গুরু গারা আছে, দুঁরি যার গই দে আগে মা বাফরতুন ঈদুর দিন টিয়া খুঁজিবাল্লাই। ঈদুর নমাজ পড়ি গুরু এই ফুয়া দুনু দেইলাম দে যারাত্তে মা বাফ নাই, বাঁশখালির ফুয়া। ইতারা উরুস্তুর কারবার। যে সমত মাঝে মুসলমান ঈদুর নমাজর মুনাজাত শেষ অইয়ে, ঈদুর ময়দানর মাঝে যেঁত্তে একজনর লই একজন মুসলমান মোলাকাত গরের, বাফর লই ফুয়া গরের, গুরু গুরু ফুয়ারে বাফে আত বুলাই দের। আতিক্যে মুসলমান তারার দিলর মাঝে কেন গইল্লে মা বাফর অইন জ্বলি উইট্টি ফাঁল্লার। ফুয়া দুনু ধৈর্য ধরি ন ফারি দেকিলাম দে, মাঠত্তুন মুসলমান দুঁরিয়ারে মসজিদর ভিতর ঢুইক্কি গই, জানালা দি চাইলাম দে, মসজিদর ফিলার আঁজা গরি ধরি মা বাফ গরি গরি হাঁদে। خدمت مادر پدر کن صبح شام، خدمت مادر پدر کن صبح شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. খবরদার ও সন্তান অকল, হাবাই ন ফাইল্লি ন হাবাবি দি, টিয়া ফইসা দি ন ফাইল্লি দিন ন দিবি দি, কিন্তু বড় বড় হতা হই, বউর হতা ধরি দিলর মাঝে আঘাত দিয়েরে যুদি মা বাফরতুন বদদোয়া লঅ, দুনিয়াও শেষ, আখেরাতও শেষ। মা বাফর ওয়াজ সন্তানরে গরন ন ফরে তো। চাইয়ো, বউত কিয়ে বিদেশ গেইয়ে দে মা বাফ ঘরত। বিদেশত্তুন আইবার আগে আগে মা বাফ দুনুজন কবরবাসী ন যায়। আইয়েরে এনে এটা আছি, মেটা আছি লই কবর জিয়ারত গরাইয়ি, এডে যাইয়েরে হাঁদের, চাচায় বুঝ দের, দাদায় বুঝ দের, ঘরত আইস্যি। দুই-চাইর দিন বাদে ভাইবইন বিয়াক্কুন আরাইল্যা ফারাইল্যা লই বিয়াক্কুন লইয়ারে বৈঠক বই। এহন বিয়ে শাদির ব্যবস্থা চলের। বউ উগ্গ ঠিক গইজ্জি। আসল মুরব্বি তো হারাই ফেলেই মা বাফ দুনুজন। বউ ঠিক গইজ্জি, হিয়াল গইজ্জি দে, একেবারে বিয়ের দিন, মেহেদি অনুষ্ঠানর দিন মা বাফর জিয়াফত উদ্দ গরাই ফেলি। বউত কিয়ে গরার দে ন, বড় বড় গরু ন আরে। মাইয়েফুয়া ঠিক গইজ্জি, 20 লক্ষ টিয়ার মোহর দিবু, স্বর্ণ ফাতি আনি, ডঁর মাইনষর মাইয়েফুয়া ঠিক গরি, আধা মাইল পর্যন্ত গোডা দেশ সাজাই ফেলাইয়ি। এন ভাবে মুসলমান নিজুর বিয়ের আনন্দত ফরি গেইয়ে। নিজুর মার হতা মনত নাই, বাফর হতা মনত নাই। আল্লায় হঅ দে, বন্দা চাই থাক, এন সমত মাঝে তোর দিলর মাঝে গুতো মারি দিয়ুম, তুই টের ফাইতি নয়। মেজবান চলের, আত্মীয় স্বজন বিয়াক্কুন মুসলমান ঘরর মাঝে আইয়েরে খানা ফিনে চলের, নিজুর মা বাফর হতা মনত নাই, খবরর শুরু অইয়ি। অইতে অইতে রাইতুর 12টা বাজে, যেঁত্তে মুসলমান মেহেদি অনুষ্ঠান চলের, সমস্ত বিয়াক্কুন লই আনন্দ গরের, হত আঁসা-আঁসি গরের, তবু মা বাফর হতা মনত নাই। বিয়ের দিন মুসলমান যেঁত্তে দিনুর 12টা বাইজ্জে, নিজুর বন্ধু বান্ধব সমস্ত বিয়াক্কুনি আইয়েরে তারে যেঁত্তে মুসলমান গোসল গরাইয়ি, বিয়ের গোসল গরাই উডনর মাঝে মুসলমান দুলরে সাজাইবাল্লাই বুয়াইয়ি, এডেও আনন্দ চলের, আঁসা-আঁসি চলের, মা বাফর হতা মনত নাই। আল্লায় হঅ দে, বন্দা চাই থাক, টুক টাইম একবারে হাছাইয়ি। যেঁত্তে দুলরে সাজাই টাজাই, মাথার মাঝে মুসলমান যেঁত্তে দুই-চাইরজনে ধরিয়েরে তাজ ফিঁদাই দের, এই অক্তর মাঝে দুলো সাবর নজর গেইয়ি দে ঘরর দুয়ারত, দেকের দে নিজুর বইনি ভাইয়ুর চেয়ারা চাই চাই হাঁদের। এই বইনুর চকুর ফানি দেকি মুসলমান দুলো সাইজ্জি দে, মাথাত তাজ দিয়ে দে, ইউত্তুন উডি আস্তে আস্তে মুসলমান ঘরর মিক্কে যেঁত্তে কদম দিয়ি, ঘরর ভিতর যাইয়েরে যেঁত্তে নিজর জন্মদাতা মারে ন দেকে, বাফরে ন দেকে। এডে ভাই বইনি মুসলমান বিয়াক্কুন হাশর ময়দানর মতো গরের, চকুর ফানি ফেলাই ফেলাই দুলো ঘরত্তুন বাইর নুয়ার না। ইয়ুত্তুন বাইর ইয়রে মুসলমান স্টেজত গেইয়ে, এডে উজুরি আকদর ফরদি যেঁত্তে মুসলমান আবার দোয়া গরের, মা বাফর হতা হঅনর সাথে সাথে আবার চকুর ফানি ছাড়ি দি বন্ধ নুয়র। নিজে আকদর ফরদি 40 লক্ষ টিয়ার প্রাইভেট কারত গরি হত আনন্দর দিন নিজুরি বিবিরি লইয়ারে যেঁত্তে ঘরর দুয়ারত আইস্যি, সমস্ত আত্মীয় স্বজন, সমাজি মাইয়াফুয়া বিয়াক্কুন যেঁত্তে বগল অইবাল্লাই দুঁর দিয়ি। তে গারিত্তুন নিয়েলি মুসলমান চাইয়েরে দেকের দে, মহিলা অলর জাঁহর ভিতরে নিজর মারে ন দেকের, হনঅ কিয়েরি ন দেকের। এদ্দুরুর মাইজ্জে চকুর ফানি ফুঁছি ফুঁছি ঘরর ভিতরে যাই, এক মিক্কে আসকন মেলা দি, আরেক মিক্কে মাথার তেজ মেলা দিয়েরে, এই ঘরর মাইজ্জে মা বাফল্লাই গুজরি গুজরি ন হাঁদের না। এত বড় দৌলত মুসলমান মা বাফ, যারার আছে হবরদার, গরিব অইলো, রিক্সা চালাইলো, ইবার মাথার ঘাম ফাত্তালত যার দে মুসলমান, তোত্তি বউ আছে, আত্মীয় স্বজন আছে, প্রতিবেশী আছে দে আঁসা, কিন্তু হনত যত্তুন শুরু অইলি তুই বাজারত রইয়ুস, বউ ফুয়ায় মুসলমান তোয়াই তোবাই ন আই, শুধু এক ফুডা ফুছার লইবু দে তুঁই হনে আঁরা হানা হাইবাল্লাই। হানা ফিনা হাই নিজর বউ ফোয়ায় মুসলমান আরামে খরত খরত ঘুম যার। ঘরর যুদি বুড়ো মা থাকে, বাপ থাকে, মায়ে মুসলমান বাপরে হনো বতে ধৈর্য ধইত্তো ন দে। 10টা বাজের, 11টা বাজের, আঁর ফোয়া বাজারত গেইয়ে, ঠাডার বিজলি মাজের, আজু কা ন আইয়ে সোনা। এই বুড়ো বাপে মুসলমান চলাফিরে গরি ন ফাইল্লে উগ্গো ল্যাম্প লই, লাডি লইয়ারে মুসলমান রোডে রোডে তোয়াইয়ারে সন্তানরাই নিদেন ধইলে মা বাপ ধায় না। আল্লাহ তাআলা ফরমাদ্দে, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. আল্লাহ কদ্দে, বন্দা, দুনিয়ার হায়াতর মাঝে যতক্ষণ ফাবি মা বাপরে খুশি রাখি, মা বাপর লয় সুন্দর আচার ব্যবহার গরি, মা বাপর খেদমত গরি যুদি দোয়া লইত্তারস, দুনিয়া আখেরাত দুনুয়ান কামিয়াব। মা বাপ যুদি এন্ড অইলে, মা বাপ দুনিয়াত্তুন যঅনর ফর ফঅরি থাকতি নয়। শুক্রবার দিন জুমার নমাজ ফড়ি, যে হনো জাগাত্তুন আইয়েরে, প্রবাসত্তুন আই ঈদর নমাজ ফড়ি আই, যে হনো জাগাত যা, টাইম অনর সাথে সাথে কবরস্থানত যাইয়েরে আঁর দে, আঁর দরবারত ডাক মারিবি, মা বাপর হতা ফঅরি ন যাবি। সব সময় দোয়ার ভিতরদি মা বাপর লাই দোয়া গর, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. আল্লাহ মাহফিল কবুল গরক। ইবে দোয়া কবুল অনর টাইম, দিনর ফেরেস্তা আইয়োনর টাইম, রাইতর ফেরেস্তা উডনর টাইম, সাথে সাথে আরো শুক্রবারে আসরর নমাজর ফরর টাইম, ইবে দোয়া কবুল অনর টাইম। এলাকাত বউত বেরাইম্যা আছে, বউত প্রবাসী অকলে সহযোগিতা গইজ্জে, বউত মাইয়াফোয়া মরদফোয়া অকলে দোয়া চাইয়ে, যেদুগ্গুন জোয়ান ভাই বন্ধু অকলে মাহফিল লইয়ারে আল্লাহ তাআলা মেহনত গইজ্জে, দোয়া গরিবে, খাস গরি বেশি বেশি, বেশি বেশি অন্তরত্তুন দোয়া গরিবে দে এই প্রতিষ্ঠান। প্রতিষ্ঠান ইয়েন এলাকাবাসী অকলর লাই জন্নাতর গাড়ি। এবেলা টিকিট গরাইয়েরে যারা সওয়ার অইত্তারো ইতারার লাই গাড়ি, আর যুন গুতোগুতি গরো ইতারার লাই ইয়েন কি, অনরা প্রত্যেক জনে চিন্তা গরো। দুই ঢাকদি দুয়ো মুরুব্বি বই রইয়ে, আঁত্তে শরম লাগের, দোয়ান আঁর বদ্দা মতন চৌধুরী গইল্লি ভালো হবে। হুজুর, আমার দোয়ান বন্ধ নাকি? ও, আজিয়ার প্রধান বক্তা চকরিয়ার, অনরা চিনন তো, হুজুর তশরিফ আইন্নুন, জুমার ফর ফর আই গেইয়ে। অনরা এরিয়া যেন বইস্যুন, মুস্তাফা নুরি সাহেব হুজুর দামাত বরকাতুহুমুল আলিয়া, ইক্কে ইক্কে ঘুরাফিরা গরি সময় নষ্ট ন গরিবে, নমাজ ফড়ি মাত্তর বই যাইবো। একদিন এখানে চা নাস্তা ন খাইবে দেরি। বেয়াকুনি দরুদ শরীফ ফড়ো, اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ইয়া আল্লাহ, জুমার দিন মুবারক দিন, আসরর নমাজর ফরে মগরিবর আগে দিনর ফেরেস্তা যঅনর টাইম, রাইতর ফেরেস্তা আইনর টাইম। ইয়া আল্লাহ, আঁরার মাথার চুল অইতে ঠেঙর তাল্লু ফইজ্জন্ত গুনা গইত্তে গইত্তে কিছু ইয়া আল্লাহ জাহান্নামর আসামি বনি গেই আল্লাহ। অনর ঘর ফবিত্র মসজিদর মাডত বই সমস্ত বেয়াকুনি জীবনর গুনার সামনে লই তোঁয়ার রহমতর দুয়ারত হাত টানি দি আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, দয়া গরি, মেহেরবানি গরি আঁরার বেয়াকুনর জীবনর গুনা মাফ গরি দঅ আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, আঁরা গুনাগার অইলেও তোঁয়ার নাম গফফার নয় না ইয়া আল্লাহ? হনো উগ্গো ভিক্ষুক যুদি গিরস্তির দুয়ারত যাইয়ারে হাত টানে, গিরস্তি হাতর মাইজ্যে এক মুঠ চইল অইলেও দান গরে। ইয়া আল্লাহ, আঁরা যেদুগ্গুন তোঁয়ার রহমতর দুয়ারত হাত টাইন্যি আল্লাহ, আঁরারে মাঢত্তুন হাইল্যা আতে বাইর গরি নঅ দিই, আঁরার হাতর মাইজ্যে তোঁয়ার রহমতর ভিক্ষে দঅ না ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, এলাকার মাইজ্যে যেদুগ্গুন মাইফোয়া মরতফোয়া অসুস্থ আছে, সমস্ত বেরাইম্যা অলরে বেরামত্তুন শেফা দঅ, অভাবী অলর অভাব দূর গরি দঅ, পেরেশানি অলরে পেরেশানিত্তুন মুক্তি গরি দঅ, ব্যবসা বাণিজ্য গরইন্যা অলরে হালাল ব্যবসাত বরকত দঅ। ইয়া আল্লাহ, গাড়ি ঘোঁড়া চলইন্যা অলরে এক্সিডেন্টত্তুন হেফাজত গর। ইয়া আল্লাহ, যেদুগ্গুন সমাজর মাইফোয়া মরতফোয়া যুবক অলে এই সম্মেলনর ফিছদি আল্লাহ মেহেনত গইজ্জি আল্লাহ, হাছ গরি এই মাহফিল্লান আঁরা বিয়াক্কুনল্লাই হেদায়েত আর নেজাতর উছিলে বানাই দঅ। এই মাহফিলর মাইজ্যে যেদুগ্গুনে টিঁয়া ফুইসা দি হয় আল্লাহ, প্রত্যেক জনরে একর বদলাত কুটি কুটি টিঁয়ার মালিক বানাই দঅ। ইয়া আল্লাহ, যেদুগ্গুন প্রবাসী ভাই বন্ধু অল আছে, সমস্ত প্রবাসী ভাই বন্ধু অলরে বিদেশর মাইজ্যে আফত বলা মুসিবতত্তুন হেফাজত গরি, লাখ লাখ কুটি কুটি টিঁয়া হামাই রোজগার গরি, দেশর দশর ইসলামর মসজিদ মাদ্রাসার খেদমত গরইন্যে বানাই দঅ ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, ইয়া আরহামার রাহিমিন, যত ঘরর মাইজ্যে অশান্তি আছে, সমস্ত ঘরত শান্তি নাজেল গরি দঅ। মাইফোয়া মরতফোয়া বিয়াক্কুনরে ফাঁচ অক্তর নমাজি বানাই দঅ। আঁরার মা বইন অলরে ফর্দানশি বানাই দঅ। ইয়া আল্লাহ, ইন মাইজ্যে এক্কান জন্নাতর বাগান আঁর বদ্দা মৌলানা আলমগীর সাআবে বউত কষ্ট গরের, মেহেনত গরের আল্লাহ। তার মেহেনতিন এলাকার সমস্ত মুসলমান অলর লাইগা এই মাদ্রাসারে জন্নাতর গাড়ি বানাই দঅ ইয়া আল্লাহ। রব্বানা ইয়া রব্বানা ইয়া রব্বানা আতিনা মকসুদানা মতলুবানা। ইয়া আল্লাহ, যেদুগ্গুন মুরব্বি, মা বাপ, দাদা দাদি, আত্মীয় স্বজন কবরত শুরুই আল্লাহ। বউত কি এই ঘরর দরজাত যাই মা গরি ডাক দিলি ঘরর দরজা খুলি দে আল্লাহ। হনঅ জাগাত মুসিবতত ফইল্যি নিজর বাফে তোয়াইবেল্লাই বাইর অয়। আঁরা যারা মা-বাফ হারাই ফেলাই, আঁরার মা-বাফর কবররে জন্নাতর বাগান বানাই দিবি আল্লাহ। الهی یا الهی یا الهی، گناه آورد اندر بار شاهی. بحق مقتدای مقتدایان، حسن بصری امام پیشوایان. ইয়া আল্লাহ, আখেরি দরহাস্ত। যেদুগ্গুনে তোঁয়ার দুয়ারত হাত টাইন্যি, টিঁয়ার লাই নয়, ফুইসার লাই নয়, তোঁয়ার রহমতর বাগি অইবার লাই আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, তোঁয়ার বন্দারে যুদি হাইল্যা আতে ফেরত দঅ, তোঁয়ার বন্দা এই সমস্ত জাগাত আইবার লাই চাইবো না, ইয়া আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, আঁরারে মঅতর আগে আগে মক্কা মদিনে জিয়ারত গরিবার তৌফিক দান গর। যেদুগ্গুন জুয়ান বুড়ো, ইয়া আল্লাহ, মাঢত বই, দোয়ানত বই, তোঁয়ার দুয়ারত হাত টাইন্যি। আর যেদুগ্গুন মা বইন অঅলে, ইয়া আল্লাহ, ঘরর ফর্দার ভিতর তাই হাত টাইন্যি। ইয়া আল্লাহ, আঁরা হাত লামাই ফেলাইর, আঁরা হাত লামাইবার আগে আগে তোঁয়ার রহমতর দরজাআন খুলি দঅ না, আল্লাহ। وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.